Hallelujah. Kapinga Koht, menseng kapai, kalahngan en Kauno pwehki rahn kapw. Glory Jesus, limpoak kapw me sang rehn Koht. Koht en koht akan, Nanmwarki en nanmwarki kan. Kalahngan en Kauno, I pil men ahneki kitail ansou mwahu. Kapingkihong Kauno soahng koaros me wiwiawi, pwehki I kamehlele me e kasalehiong kitail duwen ah limpoak, kasalehiong kitail me ih Koht en inou men. Hallelujah. Soahng tohto wiwiawi ni sampah me I kamehlele me e kaskasalehiong kitail oh kalkalaudehla atail limpoak ong papah Koht, oh kitail mihmi nan ansou ehu me kesempwal, me uhdahn kitail anahne pilada me kitail pahn mwohnehki Kauno mwohn mehkoaros. Ah rahn wet I men share me pidada, ia, little by little, de ekis ekis. Kitail still mihmi nan, ia, kasukuhl de nan message me pidada mahwen en nan madamadau. Eri, rahn wet I pahn dokehte dahme Pwuhk Sarawi mahsanih kesempwal en kitail en poadohng mahsen en Koht pwe ekis ekis, little by little, dahme Kauno pahn wia nan ahmw mour. Kei ni, Kauno uhdahn loalopwoat oh sapwellime inou kan pahn pweida ong irail koaros me kin pilada oh kamehlele. Hallelujah. So, mahsen en Koht me mour, mahsen en Koht e kengsang kedlahs mour riau, mahsen en Koht e ong komwi oh ngehi, ih me kin kapwung atail mour. Amen. Pwuhk Sarawi mahsanih koaros me koapworopwor, kin koapworopwil arail koapworopwor rehn aramas, kei, re pahn curse. Kauno pahn koariahla. Ah Kauno kin kapaiada irail akan me kin ese koapworopworki ih. Hallelujah. So, kitail pahn doulahr, kitail en ese wiepe kan, mahsen en Koht, neitail weapon, neitail mehn mahwen, neitail mehn kalowehdi, neitail mehn powehdi, dah kitail pahn wia pwe kitail en kak powehdi mahwen me kin wiawi nan moangatail, nan atail madamadau. Soahng koaros me mi nan atail madamadau, e tepsang ni atail tikitik kohda. Eri, ansou me mihmihla nan ahmw mwahliel, kitail kak kohn de kitail kak ese me kitail kak mihmier ni sounpar 50, 30 samwa, 40 samwa, a ke still wie tamataman madamadau kei me kawehla de experience me ke go through nan ahmw sinseri. Eri e kin tangala, e kin wiahda kailok, e kin wiahda insensuwed, e kin wiahda soumwahu. Ke kak ese, ke ese me pil nan madamadau, e kin wiahda soumwahu, dahme ke pwilikihdi, dahme ke kamehlele, dahme mihla rehmw, e kak kahrehiong paliwaromwen soumwahu. Eri me kesempwalki kitail en ihte wiepe me kitail en maiaukihda, Pwuhk Sarawi mahsanih me kitail en renew, kei, kawiliakapwki atail, mahsen en Koht me kitail kak kamwakelehkihda atail madamadau. Ia mwomwe, kitail pahn wadwadek mahsen en Koht, kitail pahn wadliki mahsen en Koht, mahsen en Koht ih me wia neitail weapon nampa ehu. Neitail mehn mahwen, mehn pwehki kitail sohte nan episode weneu, ke kak kohla wadek wasao, full armor of God, e kaskasalehiong kitail mahwen me kitail mihmi loale, kitail sohte mahmahweniong flesh and blood. Kitail sohte mahmahweniong uduk oh nta. Wehwe kitail sohte mahmahweniong aramas. Ahpw mahwen me kitail mihmi loale, kitail melahn mahmahwen ni ngehn. Eri ia mwomwen ei pahn kak kana? Kei, I anahne, I en pil momourki ngehn. I anahne Krais en poahsoanehda ei mour. Pwe ih me ngehn. Okay? Ngehn ehu ansou me mihmi rehtail, ngehn en Koht e pahn mihmi rehtail, a kitail kakehr peiong atail imwintihti, kitail kakehr kalowehdi, kitail ese me mihmi pahn nehtail. Ansou me kitail pahn wie momourki pein paliwar, de war, pein kitail, apwal ong kitail, kitail sohte kak mih ni paliwar a kitail pei ni palingehn. Amen. Eri palingehn iei Krais a poahsoanehda atail mour. So rahn wet, topic en rahn wet iei little by little. Nan atail mahwen, nan atail sansal doadoahk lahsang dahme kita pepei loale. De mahwen en nan atail madamadau, kita anahne acknowledge me change me mie, e pahn ekisekis. Okay? E kin wiawi, ekei kin saledekla mwadang, ekei kin saledekla ekisekis. Okay? Eri aramas koaros wekpeseng. Ke sohte kak compare ong ahmw en duwehte ahi, pwehki e kohsang ni experience de e kohsang ni soahng kan me ke go through nan ahmw mour. At the same time, atail saledekla pil kin sosohng ni ia uwen kamehlel pwoson me kita ahneki, amen, rehn atail Kaun Sises Krais, oh saledekla wet me kita pahn saledeksang nan pein atail madamadau, I mean, de emenemen kitail, kitail pahn alehdi de experience different. Okay? But the thing is, ahmw pwoson pahn kasaledekihukala. Pwe pwoson kamehlele me mehlelo, iei Krais. And the truth me Pwuhk Sarawi mahsanih nan Rom 8:31, 32. Ma ke pahn dehdehkihla me mehlelo, a me mehlelo pahn kasaledekihukala. Hallelujah. So rahnwet nan Deuteronomy irelaud 7 iretikitik 22. Deuteronomy 7:22. I pahn wadekohng kitail wasa, okay, kesempwal en peik, e ndinda kesempwal en peik. So 7:22 dene, e pahn ketin kohkohsang wehi pwukat mwohmwail, a kumwail sohte kak kamwomwrailla koaros ansou tohkis. Pwe ma met pahn pweida, mahn lawalo kan pahn tohtohla nan sahpw akan, oh pahn keper ong kumwail. Hallelujah. Okay, ni lokaiahn wai o dene, "And the Lord your God will clear out those nations before you, little by little. You may not consume them quickly, lest the beast of the field increase among you." Okay, pahn ekis kawehwe wasa me nan Deuteronomy e koasoakoasoia ansou me Kauno inoukihong, okay, kitail koasoiahier me pahpa Abraham, Isaac, Jacob, okay, ni arail wiahda pahpa Abraham me kankanla pahn kupwuren Koht pwehki a man of faith. I naitikihda Isaac, naitikihda Jacob, Jacob naitikihda seri 12, emen irail netila, kitail koasoiahier story en Joseph, Joseph eri rie ko luwakohng, netikihla rehn mehn Isip, ih mihmi nan Isip, oh ansou me e wiahla governor de pwokpwokda kesempwal nan Isip. Okay, Joseph pil naitikihda seri, ansou me lehk lapalap mie, rie kan eri kohdo iang pwain mwenge nan Isip. Okay, a ih ansou me re pwurehng connected, de pwurehng tohkada, ke pwurala ko wadek the whole story, ehu story me uhdahn kesempwal, mouren Joseph. Soahng tohto kita kak koledi sang loale. Ahpw I pahn oaralapihte, pwe ma ke sehse ia wasa mehn Israel ko kohsang ie, iei wasao. Kadaudok en, kadaudok en Jacob, ih me wiahda irail mehn Israel ko nan Isip. Amen. Eri ni ansou me re tohtolahr, inenen grow in number, mehn Isip kan pil sohlohkihda, pwe re doh conquer arail wasa, a pil ni ansou ohte ansou me nanmwarkien Isip me wehwehki Joseph oh ah peneinei ni ah pil melahr, okay, Joseph pil melahr, irail periano, a neirail seri kan de arail kadaudok irail kan me mihmi, re tepda kaliduhi irail. Mehn Isip kan tepda kaliduhi irail, irail cry out to the Lord. Okay, re kin songosong ong Kauno Koht, mahsanih Koht mwahngih mouren sapwellime aramas akan, wehi pilipil, wehin Israel. Eri dahme wiawi, ih Kauno mahsanihong Moses, eri kitail pil ese story en Moses, Moses ah pwurala oh kahluwa irail mehn Israel kan sang nan Isip. So, ih story o ma, okay? Ansou me Kauno mahsanihong mehn Israel ko, ih me mahsanihong irail nan Deuteronomy 7:22, eh? Dene, "And the Lord your God will clear out those nations before you." Pwehki mie irail me mihmi nan sapwen inowo. Mie sahpw ieu me Kauno inoukihong irail nan sapwen Kenan. Eri mie tohn Kenan. A dahme Kauno mahsanihong irail, me e pahn clear out those nations. E pahn ketin kohkohsang wehi pwukat mwohmwail. A kumwail sohte kak kamwomwrailla koaros ansou tohkis. Okay? A dene, "Little by little, you may not consume them quickly. Okay? Lest the beast of the field increase among you." Eri kamehlele me soahng tohto mie uhdahn kahrepen Kauno ah kin wia soahng ehu. Me katamanong ie pil nan pwuken Judges. Okay? Ni ansou me e mahsanihong Gideon. Dahme Gideon, Gideon pahn kohla mahwen. Diren sounpei. Eri Kauno kin does things purposely, mie kahrepe. Ih me mwahngih. Eri, ansou me diren sounpei wet mwekid pwe re pahn kohla mahwen, a Kauno mahsanihong Gideon, "Koaros ie me masepwehk, me sohte onopadahr ong nan mahweno, ren dehr iang mahwen, de kak announce ren pwur." Pali lauden tohn nan mahweno pwur. Re pwur pwe re sohte onopadahr, re masepwehk, a pil ekei luwehte. Dahme kesempwal ki wasa, Kauno pil still mahsanihong Gideon, me uwen irail me pil luwehdi ko, re tohto. A Kauno men pilada. Eri, Kauno mahsanihong me re pahn kohdihla ni pihlo, oh soangen wiepe riau, me re pahn pilkihda ihs me uhdahn pahn iang Gideon mahwen. Ni ansou me re kohla koaros me pahn nim pilin kidi, ih mwomwen, a koaros me pahn tohn kiparail, mwomwen wiepen ar pahn ese ihs me pilipilda me pahn iang mahweno. Eri dahme kesempwal ki wasa, ansou me irail me 300 me luwehdi, pwe ren iang kidi, ilip ehu me inenen pokon. But the point is, ansou me Kauno mahsanih me pwehki ma re pahn pokon en sounpei, irail kana, re pahn medemedewe me pein irail mwo. Okay? Re sohte pahn tamanki me Kauno me kihong irail arail kana. I men dake, mie soahng kei nan atail momour, nan dahme kitail kin sohpai Koht kelehpw me mwahngih. Ahpw ansou koaros kin ese me e mwahuwong kitail. Dahme Kauno, ma kitail pahn peikiong, oh kapwaiada, oh rong dahme Kauno kin mahsanihong kitail, ia pilahn en Koht, ansou koaros kitail pahn keid nan direction me kitail pahn kin kana. Amen. Pwe pai koaros kin wadohng kitail kapai. So dahme I men koasoiahki wasa, I kamehlele me atail topic koasoakoasoia little by little. Atail koirda. Ni Pohnpei, dene, a kumwail sohte kak kamwomwrailla koaros ansou tohkis. Okay? Pwe ma met pahn pweida, mahn lawalo kan pahn tohtohla nan sahpw akan, oh pahn kaperong kumwail. I kamehlele me wasa koasoakoasoia ansou me nda, "Lest the beast of the field increase among you." Beast, de mahn lawalo kat, e kak represent ong kitail, and not necessary en koasoakoasoia me mahn. Okay, ahpw kei soahng e kin, karasaras kid e koasoiahng kitail, me kitail kak relate ong atail mour. Ansou ehu me kitail kin alehdi atail freedom, de atail saledekla de soang laud ehu, mie pride oh ki pohn mwahso, eh? Mie pohn mwahso kin mihda rehtail me kamedemedewe me kowe mwo. E kin sohla lingan en Koht kin mie. Kitail kin kihsang credit de kitail kin sohla acknowledge me Kauno, Kauno me kalahngan ong kitail. Ih me e kataman kihong ia duwen mouren Gideon. Okay, ih me Kauno mahsanih wasao me irail pahn pein kohla mahwen ni soangen tohtohn sounpei me mwekido, a re pahn lamalama me pein arail kehl. Re pahn lamalama me irail me wiahda mahweno me re kanahki. Eh? Ahpw Kauno men kasalehiong irail me ih me kin kihong kitail atail kana. Ih me kin peikin kitail. Ih me kin sewesei kitail. Eri wasa, ih me I men koasoia, little by little, ke nda ahpw me mahwin en nan ahmw madamadau me ke mihmi loale, ke dehr discourage, de ke dehr luwetkihla, ekis ekis. Okay? Nan ahmw saledekla kan, ekis ekis. Pwehki Kauno me pahn sewese uhk nan ahmw mahwin, de nan ahmw pei me ke wiewia ong within you. Eh? Pwe pei wet ih me e kin, mahwin wet ih me e kin, ekei pak e kin medewe me e apwal. Kowe aramas emen ahpw wie pepeiong nature riau, de soahng riau nan ahmw mour. Soahng riau wet, okay, kitail ih me nda ma ke sohte momourki Ngehno, de Krais saik poahsoanehda ahmw mour, ke sohte kak pei ni palingehn, ke sohte kak mahwin ni palingehn. Okay, pwe ke mihmihte nan flesh, ia, ke saikinte, atail imwintihti, iei Sehdan. Sehdan sohte pahn pil kohdo rapwai uhk de mour me ke mihmi loale, ke still momourki mour me kapkapereni Sehdan. Okay? Ansou me ke mweidohng Krais ahmw mour, ih ansou me e pahn wia wen ah kak koaros. Pwuhk Sarawi mahsanihong kitail nan John 10:10. Okay, lipirapo kohdo pwehn kemehla, kohdo pwehn kemehla, kauwehla, pirapahla. Sehdan is label, Pwuhk Sarawi mahsanih me ih lipirap men. Ih soahng kauwehla, ih soahng pirapahla, ih soahng kemehla. Eh? Ih a, ih mwohkenen. That's his nature. That's him. Eri koasoier me nan atail momour en rahn koaros, ih me kodokodohki pwe kitail dehr pweida. E pahn kawaisang, e pahn pirapahsang atail peren, pirapahsang atail time, okay? E kodokodohki pwe ken lao mehla. Eh? Ken lao mehla. Eri kitail sohte men mwosoldahsang nan paliwar wet, ni atail sohte osais Krais. Kitail en kak mahweniong de pelianda tepel, iei ih Krais me wia neitail, me pahn kak sewesei kitail. Amen. Eri keieun, I koasoiaier me lesson wet continue sang last week. Keieun neitail weapon me kitail pahn doadoahngki, iei mahsen en Koht. Hallelujah. Iei mahsen en Koht. Nan Keieun Piter, irelaud 5, iretikitik 10. Okay, ke kak pahkada Keieun Piter 5:10, I pahn wadekohng kitail. Pwehki wasa koasokoasoia, little by little, ni atail pahn sansaledekla. Okay, ke anahne ken acknowledge, ken ese. Ekei kin alehdi arail saledekla maiauda mwadang, ekei kin ekisekis, okay, mie kahrepen Kauno, soahng koaros me Kauno Koht kin ketin wia nan atail mour. Amen. Eri kitail men nan atail pweipweida kan, kitail en kak ese acknowledge Kauno. Okay, ieremen mweidohng ih me nda. Ekei pak, ansou me kitail alehdi atail full freedom, mie pride, mie pohnmwahso, madamadau me ngehi me wiahda, ahi kehl mwohkenen. Mie pohnmwahso kin pwadilong ih me kahrehda kitail sohte kin lel dake me Kauno kupwurki. Glory to Jesus. So, Keieun Piter 5, iretikitik 10, e mahsanih: Ahpw mwurin amwail lokolok pwukat en ansou kis, Koht en kalahngan koaros me ketin malipeikumwaildo pwe kumwail en iang paieki sapwellime lingan ni amwail miniminiong Krais, e pahn ketin kaunsekkumwailla, kakehlakaikumwailda, oh poahsoaneikumwailda. Amen. Amen. Okay, wasa e koasokoasoia me pwukat en kak ese dahme kahrehda ekei pak. Okay, why do we need to suffer a little while? De ekei pak ke kin kohn kahpwal, de soahng kan me ke kin loisang nan ahmw mour, I mean, da Kauno kelehpw me mwahngih kahrepe. Okay? Ahpw soahng pwukat koaros, kitail anahne ese me dahme kitail kin pil loisang nan atail kokoirda, nan atail momour, e kin shape us, e kin wiahda ihs kitail. E kin kakehlakaikitailla. Ansou me kitail kin loisang nin soahng kei nan atail momour, e kin pil kakehlakailla kitail en ese koapworopworki Kauno. I kamehlele me ni ansou me ke kin loisang mehkot, a ke kin tonge Kauno. Eri nan ahmw kahpwal de nan ahmw insensuwed, ni ansou me ke pil kin tonge Kauno, ke kin alehdi ahmw pasapeng, a that joy, de peren me ke kin alehdi mwurin kahpwalo, e kin supersede, e kin laudsang, e kin powehdi kokohnen kahpwal me ke ahpwtehn keido sang loale. Hallelujah. Eri me kesempwalki kitail en liki Koht, kamehlele Kauno, ieremen complain nan dahme kitail kin loisang kan, ahpw ese wadohng Kauno, ese koapworopworki ih. Pwehki e koasokoasoia wasa me, ih Kauno me kin, a pahn pwurehng wadek, eh? Dene, oh, praise the Lord. Dene ahpw mwurin amwail lokolok pwukat, mwurin atail suffering, lokolok pwukat, mwurin atail lokolok pwukat en ansou kis. Dene Koht en kalahngan koaros, kitail anahne ese me Koht, ih Koht en kalahngan koaros, me ketin malipeikumwaildo. Kei, kaidehkin insenata, dahta koasoandi, dahn pahpa, nohno koasoandi, me kahrehda kitail momour, de kitail iang mihmi pohn sampah wet. Kei, dene, me ketin malipeikumwaildo pwe kumwail en iang paieki sapwellime lingan ni amwail miniminiong Krais. Kei? Kitail en iang paieki sapwellime lingan, a pahn kohsang kitail ni atail miniminiong Krais. Kitail en iang paieki sang ni miniminiong Krais. Dene, e pahn ketin kainsenamwahwihkumwailla. Kei, rong mwahu. So kainsenamwahwihkitailla, kakehlakaikitailda, oh poahsoaneikitailda. Hallelujah. E pahn kakehlakaikumwailda, e pahn kainsenamwahwihkumwailda, oh e pahn poahsoaneikumwailda. Hallelujah. So ih me kitail anahneki liki Kauno. Pwehki ih Koht en inou, ih me pil mwahngih soahng mwahu koaros me kohkohdo mwohtail. Kei, I koasokoasoia nan keriaun, nan kesiluhn topic me I koasoiaier me pil pidada nan mahwin en atail madamadau. I koasokoasoia me sohte quit. Eh? Sohte quit. Ahpw kitail en kak keep on keeping on, kitail en kak wia kohkohwei mwowe, kitail en kak wia soun powehdi, a kitail sohte kak shortcut. Kitail pahn anahne going through. Kei, kitail pahn anahne going through. Going through wet, soahng ehu me ke sohte pahn ih nan ahmw mour, ke dehr tangasang, ke dehr wawaila, ke dehr quit, ke dehr uhdi, ahpw ih me ke pahn wia, ke pahn go through. Okay, ke pahn kohwei loale. Pwe Pwuhk Sarawi mahsanihong kitail me ke pil pahn sok nan kisiniei, ke sohte pahn rongala. Eh? Ke pil pahn kohwei nan pihl, ke sohte pahn okihla, ke sohte pahn duhla, ke sohte pahn mehla, pwehki Krais pahn sewese uhk. Kauno pahn sewese uhk. Hallelujah. Ih me pahn peikin uhk. Nan Exodus e mahsanihong kitail me ih me pahn mahwenkin kitail. Kahrehda kitail sohte anahne poarki mehkot. Kitail anahne mweidohng Kauno en wia mehkot nan atail mour. Kitail anahne likiong ih. Okay. So, ia keieun ire me support, pwe kitail en kak little by little, kitail en kak ese me kitail pahn maiauda, saledoksang nan mahwin en nan atail madamadau, kitail anahne acknowledge me kaidehkin ansou te ieu, de ansou te kis, ke pahn maiaudasang, de ke pahn manokehla soahng koaros, ke pahn maiaudasang mehkoaros. Ke anahne ese me ekisekis, mie atail pwukoa pwe kitail en kak pweida loale. Eh? Eri, ih me kahrehda I koasokoasoia me soangen suffering kan me kitail kin loisang, ansou me kitail kin ese koapworopworki Kauno, tangodohng Kauno, a pereno, popohlo, kitail kin alehdi laudsang kahpwal akan me kitail kin tuhwong. Keriau, no condemnation. Eh? Nan Rom 8, iretikitik 1. I men wadekohng kitail nan Rom 8 iretikitik 1 pwehki e kesempwal ong kitail me kitail dehr pein condemn-i pein kitail. Okay. Rom 8 iretikitik 1, mahsanih: Eri met, sohte riehpen irail akan me kin miniminiong Krais Sises nan ar mour. Eh? Sohte riehpen irail akan me kin miniminiong Sises nan arail mour. Okay, ni lokaiahn wai e dene, "Therefore, there is now no condemnation." Sohte riehpe. "For those who are in Christ Jesus, who live and walk not after the dictates of the flesh." Okay, me mourki, but after the dictates of the Spirit. Mehmen me kin wia me mourki ngehno. Okay? Solahr riehpen arail mour. Glory to Jesus. Sohte riehpen ar mour. So, I kesempwalki ire mwahu kin en me pidada ia condemnation, eh? Ke dehr mweidohng en setback. De pil nan ahmw bad days ken, pwe kitail koaros kin sohpai, mie ahmw rahn kaperen kan, a pil mie ahmw rahn me ke challenge nan ahmw pwoson. Eh? Me ke kak kadahniki ahmw bad days. Ke dehr, ansou ehu me ke kin challenge, de ansou ehu me ke kin loisang ahmw kahpwal akan, ahmw kasongosong kan, a ke dehr medemedewe me nek ahmw mour pil ohlahr. Okay, pwe ih condemnation en mwo. Okay, me kihong uhk setback, me ke medemedewe me ke lose. So, okay, ih me ke pahn wia, just get back up. Eh? Ke pwurehng tap, dehr mweidohng, sohte pwopwidi, sohte sohpeila mwuri. Kitail anahne ese me nan atail momour en souleng, momour en papah Kauno, e duwehte sinseri. Me ke apwtehn ipwidi, me ke pahn kaiahnehng, pahpa nohno kamwkamwenge uhk, oh kowe kakala kerap, kakala alu, okay, nan level en milestone koaros me seri kin lel, ke sohte kin, kitail koairda sang nan sinseri, a ke kak kilang mwomwen momour en noumw seri kan met, ke pahn understand de ke wehwehki dahme I koasoakoasoia. Ke seri e sohte kin, de ke sohte kin pirda atail de ke ndaiong atail, okay, rahn et ke pahn alu, ih aluhier tohto ko. Re kin doudoudohte, pwopw, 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 pwopw seli, aluwei pwopw, kumw, ohla, okay? Ahpw those are training, ih mwomwen arail kin koairda en mwo kenen. Eh? Ke songisong, kitail kin loi, kitail kin medekla, kitail kin ohla, kitail songisong, pwopwidi, ahpw ma ke pahn kilang mour en seri kan ar kin kokoairda, e wia kasukuhl mwahu ong kitail me pil ih mwomwen atail pahn kokoairda nan atail mour en souleng mwo. Sohte give up. Nan sounpwong me dewe sinseri kan, me re kin alu, alu, loi, okay, pwopw, tomwarail ape pil ohla, medekla, songisong oh nek pil pwurehng uhda alu. Sohte pak ehu seri kan kin pwopwopw seli oh irail koasoanehdi denda, I sohte pahn pwurehng alu. I sohte pahn pwurehng alu. I sohte pahn pwurehng kerap, ahpw naturally mihla nan kisin arail kokoairda, me re sohte pahn uhdi. Eh? Pwopwopw seli, but they keep on trying. They keep on trying. Re kin song pass milestone en alu. Re kin koairda sang nan alu, a ke kak kilang me re kisin ekisir tang. Ekisir tang, mwurin sang tang, so kasalehda arail wie kokoairda nan arail momour en rahn koaros me re sohte kin duduwehte. Eh? But the point is, me I men ndaiong kitail, sohte give up. Ke dehr condemn pein kowe, ke dehr medemedewe, ke dehr kilangdiong oh ke dehr kihukedi. Pwe wasa e koasoakoasoia me sohte riehpen irail akan me kin miniminiong Krais nan arail mour. Eh? Dene, there is now no condemnation. Ma Krais wie pahsanihada ara mour, ke anahne ese me ke pepei nan mahwen en palingehn oh paliwar, okay? Oh ansou koaros me kitail pahn mihmi nan mahsen en Koht, atail pei pahn kin kana. Pwe nature en palingehn pahn kin powehdi paliwar. So I men kakehlakahkin kitail me ke dehr mweidohng word, ansou koaros me condemnation kin pein, ke kin pein kadeik kowe, ke kin insensuwedkihla, ke kin feel guilty, ke madamadaua me ke loser, sapwungala ieu me ke wia ke madamadaua me solahr, Kauno solahr pahn karonge ie. So, those are lies, likamw en tepel, likamw en atail imwintihti o. A ih me kita pahn wia, kita pahn doadoahngki mahsen en Koht, tamataman me ih neitail weapon, neitail mehn mah, me likamw en tepel. Okay? Kita sohte pahn get discouraged. Kahrehda I men pwurehng kapwureiong, eh? Ke dehr ia condemn pein kowe. Okay? Ahpw ke anahne ese me ke ahneki ia powehdi unsek mihmi rehmw. Hallelujah. Okay, nan Melkahka 42:5. Eh, Melkahka 42:5, I pahn wadekohng kita wasa. Okay, dene. I pahn wadek ni lokaiahn Pohnpei pwe en wehwe. Melkahka, irelaud 42, iretikitik 5. Hallelujah, praise the Lord. Melkahka 42, iretikitik 5. Kapinga Koht, praise the Lord, iretikitik 5. Dene, dahme I nohn insensuwedkilahr et? Dahme I nohn pwunodkidahr et? Eri soh, I pahn koapworopworki Koht, oh I pahn pwurehng kapinga ahi Sounkomour oh ahi Koht. Eh? Sound familiar, eh? Kamehlele me kita kak relate ong, kita kak pein kohn, kita kak pein ese. Wasa wia koasoakoasoia, I pahn pwurehng wadek, dene, dahme I nohn insensuwedkilahr et? Eh? Kita kin kohn insensuwed nan atail mour. Okay? Dahme I nohn pwunodkidahr et? Ke kin kohn pwunod nan atail mour. Mie ansou me ke kin pwunodada, a pil pein sapeng, eri soh, I pahn koapworopworki Koht, oh I pahn pwurehng kapinga ih, ahi Sounkomour oh ahi Koht. Eh? I pahn koapworopworki, oh I pahn pwurehng kapinga ih. Kilang, kesempwal, don't get discouraged. Ke dehr soukoapworopworla, de ke dehr luwetala. Ahpw kita pahn koapworopworki Kauno. A pahn pwurehng kapinga ih, kilang, kapinga Kauno, e wia key, e wia area ehu me kesempwal nan atail mour. Ansou me ke pahn esehla kapinga Koht nan kahpwal, nan soahng ehu me ke loiloisang, ke kak kapinga ih, ke kak pwekada mware, ke kak pein katamankin uhk, ih, dahme mahsanih, ekei pak kita kin, duwehte I pahn nda me, ihte me kita mwahuki kita men doadoahngki Kauno. Eh? Kita kin soukautih, kita pwangahki, kapakapohng ih kita pwangahki, wadawad kita pwangahki, kita pil kin sapeik, weweidki pein insenata, ahpw ansou me kita kin uhd loisang atail kahpwal akan, a iet kita tungoal. I mean, dah, ekei pak kita medemedewe me kita en uhd, kita doadoahngki ih, e wia atail silepe, e wia atail mehn kapitkitailsang nan kahpwal. Ih soangen me nda, kita dehr treat atail Koht duwehte wini, duwehte Tylenol. Tylenol o kak mihmi nan imwomwo. Mwomwohd, sohte doadoahk, pwe ke sohte anahne, ke saik mengmedek. Ansou me ke lao mengmedek, ke soumwahu, na kihdo kang. Ansou me ke insenamwahu, sohte anahne, mwomwohd mwo. Okay? Eri ekei pak kita treat atail Koht duwehte. Ke anahnehte Kauno ansou me ke loisang mehkot. Okay? Eri, ih soangen me I men kakehlakahkin kita, kita anahne esehla kaping. Kapinga ih, dene, dahme I nohn insensuwedkilahr? Dahme I nohn pwunodkidahr? A kaidehn sang dene, eri soh, I pahn koapworopworki ih, ahi Koht, oh I pahn pwurehng kapinga ih. Wadki aramas menet David, e kin ese kapinga Kauno, e kin ese kapakapohng, e kin ese likwerih. Ahpw e pil kin sohpai ih pwunod, e pil kin sohpai ih soukoapworopwor. Eh? Kita mihmi ni sampah ehu me direki koaros soang tohto me kitail pil kilang ansou wet, mwehi me kitail mihmi loale. Weksang mwehi koaros. Pwuhk Sarawi mahsanihong kitail me sohte pahn, ma ke kasikasik me a pahn pwuralahng normal, e sohte pahn. Eh? Pwuhk Sarawi kohpada me imwin ansou, ih me wia soahng suwed tohto pahn paraparala. Kita pahn loisang soahng tohto, kita pahn kilang soahng tohto. Ahpw ih me kita anahne ese, kita anahne pilada ese koapworopworki atail Koht. Eh? I men wadek phrase riau, kaidehn phrase mwo, paragraph riau wasa, pahn wadek ni lokaiahn wai. Okay? Dene discouragement destroys hope. Okay, so koapworopwor, dene ahmw pil kin luwet, e kin kauwehla ahmw koapworopworki Kauno. So naturally, the devil always tries to discourage us. Eh? Eri ke kak ese me ih en tepel ah wiepe, en kin kaluwetehla atail mour. Eh? Luwetala, discouragement wehwehki luwet. Luwetala kin kauwehla atail koapworopworki Kauno. Okay? Without hope, we give up. Ma sohte atail koapworopwor, ahi me kitail wia, kitail kin give up. Okay? Kitail solahr pahn momourong Kauno. Okay, ke sohpeilahr mwuri, pein wiewia nsenomw, ke pwopwohnki Kauno, which is what the devil wants us to do. Ke anahne ese me ih me tepel kohiong kodokodohki, pwe ken sohpeisang Kauno. The Bible repeatedly tells us not to be discouraged or dismayed. Okay? Pwuhk Sarawi mahsanihong kita, kita dehr luwetala. God knows that we will not come through to victory if we get discouraged. So He always encourages us as we start out on a project by saying to us, okay, Koht mwahngih me ni ansou me kitail sohte kin kak alehdi atail pweida kan, de ke sohte kin kak kana nan ahmw mahwen, ansou me ke kin luwet. Eh? Koasoier ansou me ke luwet, ke sohte kak kana. Ih me mahsanihong kita, ke dehr luwetala. Eh? Kauno men kitahn kehlail. Okay, discouragement, the condemnation, ansou koaros me kin songen overtake us. Kita ese me tepel ih me kodokodohki pwe kitahn sohpeila mwuri, pwe kitahn give up, kitahn ndaiong pein kita me I solahr kak. Okay? Eri e kesempwal pwehki ansou me kita ni keieun lesson o, okay, I ndaiong kita me dahme Pwuhk Sarawi mahsanih nan Proverbs, okay, nan Proverbs 23:7. E mahsanihong kita wasao me for as he thinks in his heart, so is he. Dahme ke medemedewe, soahng koaros me ke medemedewe, iei ih kowe mwo, ih me wiahda ihs kowe. Eri ih me wasa I men kakehlakahkin kita ansou me kita koasokoasoia discouragement, de ke koasokoasoia luwet, ah ih pahn kowe mwo. Eh? Eri I men koasoia lasin phrase ansou ehu me ke kokohn, me ke luwetala. Eh? When you feel like you are discouraged, when you are condemned, ke pahn pein koasoia mwo kan pohn. Kitahn kaiahneki koasoia, okay? Pohn atail mour me kita sohte pahn mweidohng, okay? Pwe soahng kan me ke kin luwetala loale, dahme kita kalap koasoia, I'm not going to make it. Eh? Ke kin sou koapworopworla. Oh, this is too hard. I will always fail. Ke kin nda me apwal. Okay, pwehki ma emen fail loale, ke pil medemedewe me ke pil pahn iang fail loale. De ke song pak ehu, ke sohte pweida, ke medemedewehr me ansou koaros ke pahn, ke masak, ke perki song pwe ke ese me ke pahn sohte make it, okay? Soahng pwukat koaros, ke kaikaiahnehda de ke ndaiong ahmw medemedewen me tepel pahn kana. Ah ih me tepel kodokodohki ih mwo. Pwe ke nda me it's so hard. Oh, I sohte kak, I will always fail. I cannot make it. Eh? Pwihno songehr, re sohte pweida, I pil perki, masak pwe I ese me, ma ke kilangehng aramas emen I pil fail, a ke pil medewehr me ke pahn, tepel ah wiepe mwo. Emen kita anahn ker, kita kak change. Okay? Ih me rahn atail topic en ndahki little by little. Ke dehr force iuk, ke dehr men change soahng koaros right away. Ahpw ioudohng mahsen en Koht, pwe mahsen en Koht pahn slowly, a pahn ekisekis, a pahn wie kamwakamwakelehda, a pahn kamwakamwarainihukada, a pahn sewese uhk, pwe ken lel dahme Koht kupwurki. Okay? So when things are going a little slow, kapingkihong Koht. Eh? Kita anahne ese, pein pil ndaiong kita, pein kakehlakahkin kita me we are making progress. Eh? Process ieu me. Ih me I karasaraskihongkin kita me e duwehte seri. Eh? Ma seri ke alu ke pwopw. Okay? Ke medekla, ahpw sohte pak ehu seri kak en koasoanehdi de nda, pwehki ma re loi re pwopw, sohte pak ehu re kin nda, I sohte pahn pwurehng alu. Eh? De I pahn give up. I sohte pahn pwurehng, I pahn wiawiahte oh ngehi laudla. Soh, re pwopw, re sengiseng, re medekla, re loi, eh? Ahpw re pil koasoanehdi pil ehu alu. Pil ehu. Ih mwomwen arail kin learn. Ih mwomwen arail kin keirda. Okay, re pahn wia koahiek kak irail pwopw. A ke pahn kak kilang me re kin pil ehu, re kin song. Keriaun kak, kesiluhn kak, pwopwopw, ahpw e didirala, e mwamwahula, re kakala alu. Eh? Mwurin sang irail tang, mwurin sang re asaia, re kakehr ia kemehda. Ihte mwomwen atail mourin souleng mwo. So little by little, ekis ekis, nannanti, ke dehr give up. Ihte me I men kaimwisekihla atail lesson en maing sangete. Encouragement ong atail maing sangete, ke uhdahn anahne ese ihs me ke mahmahweniong. Oh ahmw mahwen me kita mihmi loale, atail imwintihti me e determine. Pil paliepatail me e determine. Iei ih tepil. Iei ih ngehn saut. Iei ih widing kan. Ih me kita mahmahweniong mwo. Eh? Pwe ma ke pahn sehse ihs me ke mahmahweniong, ke sohte kak kananan mahweno. Okay, pwehki sohte noumw weapon ke pahn sehse da ke pahn wia. Eri ihte ahmw wenehmw mwo. Oh ke anahne ese ia ah scheme. Ia ah wiepe kan me kita anahne peiong. Okay? Nan ahmw madamadau, okay, e wia ire big battlefield. Nan wasahn mahwen laud. Okay, I pahn pwurehng kapwureiong. Ngehi sounpar 39. Okay, ma I sohte pahn kamwakelehki ahi madamadau mahsen en Koht, I sohte pahn peiong mahmahweniong me I kin kak kapwurehdo tamataman, ni ahi sounpar 4, sounpar 5, ihs me kamedekeiehla, ihs me I kin kailongkio, dahme e wiahiong ie, koasoi kan me I medengkihla, e teng me. Okay? Eri e kesempwal me en wie ududoudkihda mahsen en Koht, me nan Rom 12 e mahsanihong kita. 1, 2, okay? Kita en renew our minds. Kita en kamwakele atail madamadau. Kamwakelehkihda mahsen en Koht. Okay, ia I pahn kak wia madamadau en kupwuren Koht. I pahn kak ese ndaiong ie ngehi serien powehdi. Okay, I sohte pahn mweidohng discourage, I sohte pahn mweidohng soukoapworopwor, I sohte pahn mweidohng pwunod. Eh, pwe ahi Koht me I pahn koapworopworki. Okay, kahrehda ih me mahsen en Koht ong kita maing sangete me I men kakehlakahkin kita. Okay, kita en ese me rahn koaros kita kak powehdi. Kita kak sansal dokla. Ekis ekis nan rahn koaros. Hallelujah. Glory Jesus. I pahn kapakap, eh? Wasa me ke mihmi ie ma ke rongorong mahsen en Koht maing sangete, mie ahmw soukoapworopwor, mie ahmw pwunod, mie ahmw, okay, ke kin pil pein condemn pein kowe. Ke kin madamadawa me Kauno sohte mahkohng, oh ke kin madamadawa me ma ke kin wiahda mehkot sapwung, ke solahr kak koasoanehda. Okay, condemnation spirit oh discouragement, I men kakehlakahkin uhk me kita kak pedoisang loale. Kita kak saledeksang loale. Kita kak powehdi. A pahn kohsang ni atail pein koasokoasoiahng kita dahme mahsen en Koht mahsanih. Amen. Nan Sohn, ia, nan Melkahka e koasokoasoiahng kita duwen Depit ah koasoia. Ahpw soh, okay, I pahn pwurehng kapinga ahi Koht. Eri sohte lipilipil soahng dahme ke wia, ke kin soh pai ehu rahn, ke kak pein ndahng uhk, eri soh, I pahn pwurehng kapinga ahi Koht. Eh? Ke kapinga Kauno, pwurehng tamanda, pwurehng kapwureiong ih, pwurehng koasokoasoia, kaping pohn ahmw mour. Kalahngan ong komwi, Pahpa Koht me kin kasaledekiehla, me kin sewese ie, me kin kapitiehsang nan ahi kahpwal akan, me I pahn koapworopworki, me inoukihong ie, me e pahn mahwenki ie, me inoukihong ie, me I pahn powehdi, me kihong ie pwuhng en ien powehdi. Eh? Ke anahne ese me nan Keieun Sohn 4:4, e mahsanih me, Ngehn me mihmi rehtail, dene greater is he who is in me than the one in this world. Ngehn me mihmi rehmwen, iei Krais, e lapasang ngehn me mihmi nin sampah. So kowe soun powehdi. Eh? Kitail pahn uhdahn peren pwe kihong kitail pwung unsek. Ke ahneki pwungen powehdi. Hallelujah. Glory Jesus. So I pahn kapakap, wasa me ke mihmi ie, ke kak iang kapakap. Eh? Ke kak kapakap, ke kak ma ke feel discouraged, ma ke feel condemned, ma ke feel dismayed. Eh? Ke kak likweriong Kauno mensenget. Ke kak pwurehng kapinga ih duwehte David. Ke kak pwurehng koapworopworki ih. Eh? Ke dehr soukoapworopwor, ke dehr pwunod. Ahpw kitail anahne kihong Kauno, kitail anahne likih Kauno. Praise the Lord. Kalahngan ong komwi maing Pahpa Koht, ni mwaren Sapwellimomwi Iehros Sises Krais. Kapingki ong komwi Lord, riei mwahnakapw akan, peinakapw akan, pahpa nohno, Lord, mehmen me rongorong sapwellimomwi mahsen mensenget, kapakapkihla mour. Kapakapkihla Lord, any feeling of condemnation, any feeling of discouragement, oh God, dismayed, oh Lord. Se ese me ih nah Sehdan nah weapon me e pahn song en doadoahngki pwehn kalowehdi oh se resist, se palian, se soikowei, se sohte pahn mweidada. Komw mahsanih Lord nan Melkahka, ni David e koasoia, dahme I pwunodkidahr et, dahme I soukoapworopworki et. Ahpw pein ih koasoia, ahpw soh, I pahn kapinga, I pahn pwurehng kapinga komwi. Rahnwet se pilada Lord, me dahme se soukoapworopworkilahr oh Lord, dahme se pwunodkidahr, se pahn wadohng komwi, se pahn pwurehng kapinga komwi. Koht en koht akan, nanmwarki en nanmwarki kan, me kin kapit kiht sang nan at kahpwal akan, me se pahn pwil at koapworopwor reh, me inoukihong kiht, me komw ketikihong kihtehr pwungen powehdi, komw ketikihong kihtehr manaman en powehdi, Ngenemwi me ketiket reht e lapasang ngehn me mihmi nin sampah. Se wia serien moahng a kaidehkin iki, se wia serien powe a kaidehkin pah, se wia serien powehdi kei, se wia seri kei me komw ketin kupwurki, ketikin kihtdo, komw ketin inoukihong kiht, komw ketin kihong kiht manaman unsek, Lord, pwe sen powehdi at imwintihti. Kalahngan ong komwi, komwi me pil kin mahwenkin kiht, kin peikin kiht pwe sen kana ansou koaros. Lord, nan at freedom kan Lord, e sohte pahn wia mehn pride, se sohte pahn take pride. Ahpw komw kin mweidada soahng kan me se kin loisang Lord, pwe sen esehla humble, sen esehla tikitikila rehmwi, sen esehla Lord, acknowledge you, oh God. Kalahngan ong komwi Lord. I release oh Lord manaman en maiauda pohn mouren mehmen me rong sapwellimomwi mahsen oh alehdi mensenget. Kamaiauiada mour, kasaledekihala oh Lord, kihong ih koapworopwor oh God, me e pahn sohpeiong komwi. I thank you and I honor you, oh God. Lord, se men esehla mahwen oh Lord powehdi, Lord, mahwen me mihmi nan madamadau, mahwen Lord battlefield wet oh Lord, at koapworopworkin komwi, sapwellimomwi mahsen kelehpw oh Lord, me pahn kamaiauih kiht da Lord, pwe sapwellimomwi mahsen e kong, sapwellimomwi mahsen ih me pwung, ih me mehlel, oh koaros me pahn esehla me mehlel. I thank you Lord and I honor you, oh God. I release oh Lord Jesus, mwahula, maiauda, saledekla Lord Jesus, ni mwaren Kaun Jesus. I thank you and I honor you. In Jesus' name, amen.